They try. Galu uman bishil aradhi bita Shuluk. Jabu lena hukuma, hukuma al kan bikun hukuma ta dola. A government that's supposed to be a government of all people of South Sudan became owned by particular groups of Dinka Apadang, Ngok Lual Yak. Ai haja uman bamalu, Salva Kiir bamalu. Ai haja Ngok Lual Yak galu, Salva Kiir bamalu. Ai haja Chol Thon min Ngok Lual Yak u Stephen Dhieu galu, bamalu. Le? Lanu mega to Apadang gal fi zet fi Apadang. U de de gada amalu threat le Salva Kiir. Gada amalu tahdid le Salva Kiir, that Salva Kiir, lo ita ma bagif mana ashan nyakam aradhi ta Shuluk sawa, zet de berwa. SPLA-IO bishilu, Nuer bishilu. U fi kalam zede, Salva Kiir wagif moman. Salva Kiir wagif moman, Salva Kiir katal Shuluk ashan Apadang ifadal fi aradhi ta Shuluk. Lakin Shuluk ma de, gabila bita Shuluk de, gabila bita Shuluk de been tried by many groups. Jarabu, jarabu. Fi nas kutar jarab Shuluk. Shuluk is a very powerful nation. We are the nation. Anana ma kingdom sakit. De kingdom al boktulu, boktulu. Kingdom al boktulu, boktulu. Lakin Apadang jarab anana ma Salva Kiir. In the end, Salva Kiir ma amal ai haja kalis lena. Shakalna Salva Kiir ma Apadang de u Junubin kulu, wa anana lisa gad fi aradhi bitana. Umbari, al jab ana fi live video sabah fi New York, it is so emotional. Umbari, alam bitana bita Chollo Kingdom wagafu fi Doleib. Doleib! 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 De ma haja basit. De ma haja basit. It's a huge accomplishment in search of Chollo land. It's a huge of accomplishment in search of Chollo land. Chene bera, ber kingdom tet, Doleib tet, Khartoum tet, chene bera yet piny ki Doleib. Fi gidam Denga Ngok Lual Yak zede. U chene Ngok Lual Yak jo ku daw de yot. Ku daw de yot. Talga al gad kalamu miten de, darab talga de. Talga al gad kalamu miten de, ta anana bishakal, anana bishakal de, yo kida bishakal asa. Wagifna alam bitana fi Doleib. De risala le Denga kulu fi alam, that Shuluk is going nowhere. Aradhi da aradhi bitana. And nobody, nobody will dare to kick us out of our land. Rajil gad mut bi kalam aradhi bitau. Rajil gad mut bi kalam aradhi bitau. U rajil gad mut bi kalam jana bitau. U rajil gad mut bi kalam mara bitau. Talata hajat de boktul rajil. Mut fi. Lo Shuluk ma bamut bi kalam aradhi bitau, lan ma fi haja tani Shuluk bamut bi kalamu. Shakalna Denga de, shakalna Denga de, Salva Kiir ma Apadang de kulu, bi mushkila bita 32 walayat wa 10 walaya. Anana daggu uman batal. Anana daggu uman, we defeated them. Mashina 10 walaya, hudud 1/1/56. January 1st, 1956. That mean Malakal de bita Shuluk. Anakdiar de bita Shuluk. Pigi de bita Shuluk. Mahal kan banadu, bisamu Central Upper Nile de bita Shuluk. Lakin Denga lisa gad fi aradhi bitana. Denga kan lisa gad fi aradhi bitana. Gad kalam gila adab. Lakin this time around, chene dungjang ne moja pek. Chene dungjang ne moja pek. Umbari, alam tana wagafu fi Doleib fi gidam Denga kulu fi alam. Wagafu fi Doleib kede fi gidam Apadang, gidam Ngok Lual Yak. 2 days ago, 2 days ago, fi zol anana shalu bara fi Malakal. Saluk tani kan banadu naib wali. Saluk tani bas mujrim. Bita bongo bas. Bita marisa bas. Bita bongo, bita marisa bas. Banadu Deng Joh Angok. Shilna bara fi Malakal. Shilna bara fi Malakal be rujala, be ai haja. Shilna bara be siyasa, be ai haja. Talana dino fi Malakal, shilna bara. So mashi Juba, mashi amala awamil le gabila bitau. Walaya, utum Ngok Lual Yak de yo kan wagif mai fi Malakal wa amalna shokol kwes. Wa dud de bar. Wa Shuluk der amal dai fi social media. Wa ana gul de ita gad amal dai de shunu? Zol ma gad kalam kai rajil. Zol gad kalam kai rajil. Ma tendeng neng, do something. Ashan nikalam kai rujal kaman. Ma anana tarad zole. Taradna zole min Malakal. Wa gad kalam de mara fi Juba. So gad kalam de mara fi gidam community bitau. So anana na amal haja. Ashan nikalam kaman. Wagabu alam bitana fi Doleib. Tuf, buda fi waj bitau. Yala weye. Buda fi waj bitau. Tuf. Back to sender. Back to sender. Back to sender. Na wow for you. Asa igul shunu tani da? Anana yo biga bakalam. Kedeb al galu fi Juba da de. Gal bera bala la. Anana wagib alam bitana fi Doleib. Wa anana mashin Anagdiar. Anana mashin Anagdiar. Be silah, ma be kalam, be silah. Zol bog, anana mashin arad bitana bas, anana garin fi gidam Salva Kiir bitakum de, fi hudud 1/1/56. January 1st, 1956. Anana mashin, ma derin izin min Salva Kiir. Salva Kiir kan iwiri nafsu. Wu Denkawi, wala rais bita Junub Sudan. Ashan mashur, kan Salva Kiir iwiri nafsu. Wu Denkawi, wala rais bita Junub Sudan. Lo Salva Kiir ma gad ishuf haja, Dam Sari amulu fi Khartoum da de, be kalam, kalam dulum, gad dulumu nas. Alele de, indana guwa kafaya, guwa de mumkin ishil Salva Kiir bara be kursi de. Indana jesh kafaya, alele nanu Shuluk, al mumkin ishil Salva Kiir bara be kursi de. Mush Afadang. Afadang idalla be kalam Salva Kiir, de munu gad fi bet Salva Kiir? De munu gad num fi bet Salva Kiir? De munu Salva Kiir kalagu fi Junub Sudan? Salva Kiir created Shuluk? Salva Kiir ma barif Shuluk? Salva Kiir yom kan mashi marrat fi 83. De munu shalu bara fi Malakal lo ma Shuluk? Salva Kiir wokit kala Malakal fi 83 kan ma kala Shuluk? Malakal da arad ta Shuluk. Wokit arabiya bitau kan lazu jadaw fi bar fi Doleib. Kan ma kala Shuluk fi Doleib, kan kala Denka Afadang fi Doleib fi 83? Salva Kiir kala Denka Afadang wen? Wokit mara fi Anagdiar, kan laga Denka Afadang fi Anagdiar, fi 83? De kedeb. Salva Kiir ma badedu nas be Salva Kiir tani. Afadang ma badedu Shuluk be kalam Salva Kiir. Salva Kiir ma badedu nas be kalamu tani. Ai zol yamal haja wu der, Afadang der darab silah, kede umon darab silah. Wagabna alam bitana umbari fi Doleib East Side, de risala le Denka kulu fi alam zatu. Siyasa bitakum kulu fashal. Haja al utum gad der amulu de, isharbagu Shuluk ma Nuer. Isharbagu Shuluk ma Nuer. Isadamu Shuluk ma Nuer. Ashan Shuluk ma iji fi aradi bitau. Siyasa de kulu fashal. Plan A bitakum fashal. Nanu fashalu. Plan B bitakum nanu fashalu. Plan asa utum wasal zatu fi wilaya ta Jonglei. Das Agwelek yo katal nas. Agwelek yo katal nas. De ma hukuma? Wu yom dak utum yo kan gad gul Agwelek de South Sudan People Defense Force. Utum yo kan gad gul Agwelek de South Sudan People Defense Force. Asa nas gatalu. Utum yo katal nas, de ma Agwelek. De Denka yo katal nas. Be mushruwa bita Denka. That Nuer will be wiped out. Kalam al badaw min 84. Kalam al badaw min 2013. Mushruwa bita Denka. That Nuer will be wiped out fi Junub Sudan. Nuer al bafdal, bafdal slave bita Denka. Asa jabu kalam de gal de Shuluk yo katal Denka fi wilaya ta Jonglei. Ashan isharbagu Shuluk bas ma Nuer. Lakin back to sender. Back to sender lanu Nuer, Nuer ngeja gwan tayar. Nuer barif. Nuer barif de munu gad amal haja de, de Denka. Nuer barifu tamam. De ma Nuer bita zaman de. De ma Nuer bita zaman de. De Nuer fi una Doctor Okony. Gad shema nyal ka Nasir. De ma Nuer bita zaman de, al baktulu u baskut, u bakadabu lau u baskut. Nuer barif adu bitau tamam, adu bitau de Denka. Adu bita Nuer fi Junub Sudan, ma fi gabila adu bita Nuer, adu bita Nuer de Denka, adu number 1 bita Nuer de Denka, adu number 2 bita Nuer de Denka, adu number 3 bita Nuer de Denka, adu number 4 bita Nuer de Denka, adu number 10 bita Nuer de Denka, Denka, Denka. Denka de bakut musuliya bita katal de miten? Utum katal nas fi Nasir, gal de Riek Machar. Sejenu Riek Machar ma Nuer. Nuer yo katalu fi aradi bitau, sejenu Nuer zatu. Riek Machar yo katalu, katalu nas bitau. Badal de Riek Machar yo bezal, badal de Nuer yo bezal, sejenu Nuer zatu, de Nuer yo kan katalu fi aradi bitau. Asa, jabu Olony. Yom de utum gal, Olony ja bara, de Denka gal Nuer buktulu kulu. Olony ja bara gal Denka gal Nuer buktulu kulu. U de Paul Nang yo gal kalam de. U kida Allah ma amale dai. Zol wam bitakum de Banaru, Minister of Information, Ateny Wek. Zol ma indu talim, ma indu aya, ma zol musagaf. Ja bara gal la, la, la. Olony ma gadi masal anana, Olony ma gadi masal hukuma, Olony ma gadi masal Junub, Olony ma gadi masal Salva Kiir. U kida Olony wagaf. De shetima kabir, ana ma gadi masalkum kef? De dibabir ta Salva Kiir ana labis, u de assignment bita Salva Kiir. Mashkila bitai shunu, mashkila bitai shunu ma Nuer? Nuer indu mashkila ta aradi mai? Ana mashi be kedib bitakum de, ana South Sudan People Defense Force de, ana dabit kabir bita mobilization ma disarmament. Utum yo wara ana. Ana bukun ana gadi kalam barai kef? De shunu, ana indi shunu fi wilaya ta Jonglei? Wilaya bitai de Ala Nil. Indi shunu fi wilaya ta Jonglei ne? Utum ja be kedib. U kida utum fadal de Olony ma deri shakal be kalam de. Olony biga zalan be kalam de. Utum ja jereb shakal ta Lou na, Lou tala dinkum tamam. Ila tarja lo Olony, siyasa bita Denka. Olony ai, tal bara gul, "I'm sorry," wa anana bedik mission. Olony ja bara tawali. Apology! Kilma wahid bas, apology. De siyasa bita Denka. Ashan shakal de salamu lo Olony, lanu utum ma bagder shakal ta Nuer. Apology. Kalas, na hazi yala weye. Shakal de salamu lo Olony. Salamu lo Olony. Olony asa yo shetan Nuer. Asa Nuer katalu muwatan ta Nuer. Badal iji yakhud musuliya ta muwatan, ita hukuma al muwatan katalu de, lanu ma awal mara ashan Denka, hukuma ta Denka yaktul fi Nuer. Hukuma ta Denka bada katal bita Nuer min Bilpam. Asa utum gal la, la, la. De ma jesh bitana yo katal Nuer de. De militiat bisamo Agwelek. Agwelek biga militia meten? Awal umbar utum gal le Shuluk Agwelek de South Sudan People Defense Force. Bas, ashan Nuer ma izal min Denka. Ishilu mashkila de, lanu kulu kuda kulu isharbaku Shuluk ma Nuer, u Denka yafdal fadi. Lakin e kai lora bang. Nas al katalu de, de ma Shuluk yo katalu de, de Denka yo katalu man. De talimat bita Denka. U Denka bi akhud musuliya de. Denka bi akhud musuliya de. You will never run from it. Denka bi akhud musuliya de. Denka de, ita biga akar zol bilid fi Junub Sudan. Ita biga gardanu ita zede, amalu ita isolate, amalu ita isolate be kedib bitak de. Ma fi mal ita bijiri fiu. Awamat bitak kulu sana de ita gadi sadam nas de, gal indak muk de, de ita sadam ma jinis nas de toru kunyini de. You know? Ma fi mal ita bijiri fiu. Ita ma baktul nas, u tagul de Riek Machar. Asa taktul nas, tagul de Agwelek. Gal fi asakir ta Agwelek zatu sajanu. Awal mara, yani Denka baktul nas ma bi sajanu. Riek Machar sajanu. De munu bi sajanu baad shoya? De Olony? De Olony? Utum katal Nuer yom de fi Nasir, u ja sajanu Riek Machar be jaraim bitakum. Asa utum katal Nuer fi Ayod, sajanu awlad ta Shuluk. De munu bi sajanu baad shoya? De Olony? Na, Olony ma bi sajanu. Anana bi nik nas. Anana bi nik nas. Anana bi nik nas. Anana bi nik nas. De Denka yo katal nas de, de ma Agwelek, de Denka. De talimat bita Denka. Gulna yom dak, das jesh de ma indu mahiya, jesh de ma indu mahiya, ma amalu jesh de deploy. Ana gul de kalam fi social media ini de. Das jesh de ma indu mahiya. Olony kan ma amal surrender, Olony amal salam. Olony ma indu sabab ishakal ma Nuer. Utum yo katal Nuer. Anana ma bilidin. Nuer ma Shuluk de ma bilidin. Shuf, kam Nuer gata tila duwar shala kayal, anana akwan, anana bi gif fi mal wahid, wa gamna fi mal wahid fi 91, wa gamna fi mal wahid, anana bi gif tani, wa anana bi gif tani, wa anana bi gif tani. Wa adu bitana remain de Denka. Ita ma bagder amal haja. Dor de Denka, dor de yo bamut Denka. Kedib bitakum de. Habil kedib guser. Habil bita kedib guser. Asa Denka bita Ala Nil, anana gardanu man fi Malakal kede bas. Anana gardanu. Anana wagi ber bitana fi Malakal, asa de tuf fi Doleib. Anana mashin Anakdiar. Tuf, fi Doleib. Min Denka yamul ngwek kede tawali kalas, al gaid fi Malakal de kulu ma fi jana bafdal. Al Denka al gaid fi Ala Nil, mush gal yom da gal Denka de bataradu bi Bahr el Ghazal. Denka de yataraddu bi Bahr el Ghazal le shunu? Denka de bamshi mugabir kulu. Denka katal nas kutar minna ma hukuma bita Salva Kiir de. Ma bisibu be jana, baktulu kulu. Lanu nas katal nas. Anana ma belidin. Anana ma belidin. Fahumi marad, munu marad de, who give a fuck? Kede ber bitana, asa alam bitana wagabu fi Doleib. Risala bas, das aradi de aradi bitana, inshallah kingdom. And nobody will do something about it. Kalam al bagulu de, Allah bene David Yau Yau, anana badarab silah, Libyan ngu, kwa David Yau Yau en jang. Tum gaid sena shunu? Tum gaid sena shunu darab silah de? Darabu silah de. Darabu silah de, tum gaid sena shunu? Ma asa anana wagif alam bitana fi Doleib, wa anana mashiyin Anakdiar, wa anana mashiyin Pigi, ma fi zol bi wagif anana. De ma Salva Kiir, de ma munu. Nas gaidin fi hudud 1/1/56. 10 walayat, anana ma gaid fi central Angot Angot. Alif mubruk Shuluk. Alif mubruk Johnson Olony. Alif mubruk Fahumi. Alif mubruk Agwelek kulu. Alif mubruk kingdom bita Shuluk. Reth bitana ja bara yom dak, gal Malakal de aradi bita Shuluk. Doctor Lam Akol ja bara, das Anakdiar de aradi bita Shuluk. Gulna kalam de kulu. Alif mubruk be siyasin bitana, alif mubruk le Doctor Adwok Nyaba, shagal lel u nar, ashan aradi bita Shuluk ma yishilu. Alif mubruk le Doctor Lam Akol Ajawin, alif mubruk le king bita Shuluk, alif mubruk le Shuluk kulu. Rabbuna yo kalaga anana. De ma Denka. Indena silah. Indena guwa, guwa Denka ma indu alela de. Denka ma bi amal lena irhab alela de. Denka kan amal lena irhab, wokit kan ma indena silah. Lakin Denka ma bi amal lena irhab alela de. Baburat indena de, bi arak Apadang de kulu fi degiga wahid. Denka de indu adu ketir. Mushkila, yom dak Olony wagif ma adu, adu bita Shuluk, George Athor. Le ita gif ma George Athor? Ma kan ita darab George Athor, lanu George Athor gaid shakal ma hukuma. Wa kede ita wagif ma George Athor, ita wada guwa le George Athor, de kan muk bita bilit, de ma muk bita zol. Ita ma bi gif ma adu bitak. George Athor yo shal aradi bita Shuluk. Le ita gif mau? George Athor gaid shakal hukuma. Tala dinu kaman, ita kede ma hukuma adu bitau. Ashan tamshi aradi bitak. Instead, Olony mashi wagif ma George Athor, George Athor biga indu guwa. Asa Salva Kiir indu adu ketir, ita mashi wagif ma Salva Kiir. Ita bidi guwa le Salva Kiir le shunu? Salva Kiir de adu bitana. De ma adu bitana, lakin hu yo jab nafsu, de kan bi kun rais bita Junub Sudan, dakal bi siyasa bita Ala Nil, ashan Apadang ishil aradi bitana bi isum bitau. Lo lagit Salva Kiir indu adu ketir, nek Salva Kiir de kaman. Ma ita gif ma Salva Kiir. Ma min bi ita gif ma Salva Kiir, ita bidi guwa le Denka. Muk de wen? Muk de wen? Wenu philosophy? Wenu military fi male? Wenu jesh fi male? Da ita balga adu bitak, yala ita bidi guwa le adu bitak. Wa adu bitak lo biga gawi, bi tala dinek. Asa de, yom dak ligina Denka de taban. Nuer gaid nek uman. Anana wagif ma Denka, asa Denka biga gawi, yala Denka biga bi nek Shuluk zatu. Shu de? Muk de wen, Olony, muk de wen? Muk de wen? De muk bita zol? Kalam silah de, de yatu silah Arab ma wadana? Lo dairin silah alela, anana bi shilu bi Sudan ina fi Burhan. Burhan bi dina silah. Arab jahiz lena alela idu lena dababat, idu lena baburat. Dairin silah min Salva Kiir? Dairin silah min Salva Kiir? Ma dairin, bas dairin aradi bitana min Salva Kiir ma Denka. Lakin wokit tamshi ita gif ma Salva Kiir, ashan Salva Kiir bi kun gawi, Apadang bi kun gawi. Wa lo Apadang biga gawi, guwa de bi tala behu din Shuluk. De ma muk de? Hata shaitan zatu al ma indu afkar bi gul ya zol, ita zol wam, ita ma bi amal ajat zede. Ita amal galat dor wahid, lazim tafham. Das, ita ya wada guwa kebir le Apadang. Apadang George Athor, ma Apadang shal aradi bita Shuluk. Ita lagit George Athor hukuma gaid inigu. Tabda ita nek George Athor kaman. Ita lagit hukuma gaid nek George Athor, amshi nek George Athor kaman. Lakin ita wagif ma George Athor. George Athor biga gawi, nagu Shuluk. Asa ita lagit Salva Kiir indu adu ketir, ita wagif ma Salva Kiir, talo din Shuluk. Le ita bidi guwa le Denka always? Le ita bidi guwa le Denka always? Denka hukuma dere mudda de, Olony biji out of nowhere, ita biji bidi guwa le Denka. Wa guwa de, de ya guwa bi tala behu din Shuluk. No, ita ma gaid gif ma adu bitak, ita bi gif ma nas gaid nek adu bitak. Ita gaid be muk el kwes, ita bi gif ma nas gaid nek adu bitak. Lakin we all make mistake. Lakin mistake de ma bamalu tani. That's why ana ji be social media ene de ashan nagul le Apadang, hey. Ma Salva Kiir bitakum de. De Junub, dola de anana gaid sharak dola. Salva Kiir ma kalak Shuluk. Salva Kiir anana yo rafa fok. Anana yo wada lo awal shukul ta hukuma fi Malakal, anana Shuluk. Yala Salva Kiir yarkab fi rasna alela de, hu munu? Salva Kiir binisba lena hu shunu? Denka Apadang de binadu Denka Shuluk. Denga fadana binisba lena yarkab fi rasna le, rusna lele, shanu munu? Ma anana gad sharak dola. Ulo dola ma der sharak, wa ay grit bukul, ay grit bamshi ras shijara bataw. Ay grit bamshi ras shijara bataw. Aja anana ma bamulu. Muk bata Olony ta daman de, al basad Denga, Denga al buktul Shuluk bukra. Asa shuf, Olony sad Denga wakit de kulu. Denga de amal shunu? Shatamu Olony, gal Olony de zol belit. Olony ma gad masal dola. Wa akar zol belit fi dola de Salva Kiir. Akar zol belit fi dola de Salva Kiir. Salva Kiir ma indu shahada fi jama. Salva Kiir ma indu high school certificate. Salva Kiir zatu ma indu birth certificate. Salva Kiir ma baruf waladu yom kam, shahar kam. Salva Kiir zol taban fi Juba, bas gad biu bagar. Wa tani wek ma Denga kulu mashi warau bany, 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 ila Olony, Olony al yesu wa bada Shuluk, ishatamu ba kalam talim. Asa umun wazal fi darja banadu agwal lek militia. Agwal lek ma de kulu, inta de fi wilaya ta Jonglei. Nadu min militia, shatima. So we will never take that anymore. Mahfaza batana wa Panyikang. This is what Panyikang is known for, something like this. Panyikang is known for something like this. Alif mubruk. Alif mubruk. Mahfaza batana ta Panyikang. Alif mubruk. Ana shuf Nuer umbar, Nuer ma Shuluk gad alab lungara fi Doleib. U kida rafau alam fi gidamek. Te gad kalam be thok nei ti naath. La ana kam Nuer gad te tila duwar shala kel. Jang ilan da u riak ran. Jang bas, Jang de yo adu batana. Adu bata Nuer, adu bata Shuluk. Denga de will remain adu batana forever. Forever. Lo salam fi, salam mafi, Denga de adu batana. Lana Denga yo gad farij mushakil, Denga yo gad karab dola de, ma Nuer. Nuer ma Shuluk de ma bas de mutana. Dubat batana intaha be mushakil ta Olony. Olony al muk bataw sagar de, Denga be jibu tawali be kadibu le be kalam, inshallah, ila kutu silah fi yad bataw, amshi shakil ma Nuer, bukra araz ta Shuluk mafi. Now, Olony bukun gad kwes, batalau, anana batalau, hu will fix Olony, Olony de bamalu fix, step by step. Bugul le wala, ita ma bagi ma adu batak, ita lagit fil gad nik adu batak, kut zib batak, ma ta sad adu batak. Ma ta sad adu batak. Kalam sad Denga de, araz batana kan rajau min 11, 11. Lakin, ashan Olony basma kalam bata Denga, kidib bata Denga. Dora Olony ma basma kidib bata Denga, kan nu shuf lo de Denga yo kalak Shuluk fi Junub Sudan. Denga le indu adu ketir, Equatoria gad farij Denga, Nuer gad farij Denga. De munu, Kawaja gad farij Denga, UN gad farij Denga, America gad farij Denga. Denga de basadu le? Denga lazim ishilu guwa bara fi yadu lana Denga yo sim fi Junub. De yo sim fi Junub, uman ma bishil dola gidam. Uman biji bugul lana de Salva Kiir. Kalas Salva Kiir, ma tal te Denga al kwes de, te Denga al kwes de tal wagif ma nas ashan Salva Kiir de ishilu bara. Lakin te ma basad nas. Te ma basad nas. You not contributing. Utum biji bara gal Nhial Deng, Nhial marid. Marid de badarab silah miten? Malong Awan marid. Malong Awan marid badarab silah miten? Denga gad marid bilisan. Lakin physically mafi. Um dairin bas uman igod fi kursi. Denga de ishilu bara, ijibu Denga tani. Abel Alier shalu bara, John Garang ja. John Garang fat, Salva Kiir ja. Salva Kiir fat, Denga we tani. De Denga we mangat dola da biga dola bita kusum barau. Dola da biga dola bita Denga barau. Denga de yo kalak nas be Junub Sudan. Get the fuck out of here. We cancel that. We cancel that. Nuer bakam nas. De pursa bita Nuer, u Nuer bakam nas. Time has come le Nuer, ashan Nuer iwurina haja fi muk bitam de. Time has come for Nuer, ashan Nuer iwurina fi Junub Sudan de shunu fi muk bitam. Al Nuer de bilidin ze Denga, aw Nuer de gabila tani indu muk. We need to know, fi Junub, Nuer de bilid ze Denga, aw Nuer indu haja kwes fi muk. Ulo Nuer indu haja kwes fi muk, Nuer bisalim kursi bita Junub, u Nuer bishil Junub fi promised land. Nuer bishil Junub fi promised land. Nuer will not fail us. Denga de biga too much. 17 sana ta Abel Alier, Kokora. 21 years ta John Garang, 1991. Salva Kiir, 20 years, 20 years be power. Nuer, Riek Machar, Nuer, Riek Machar. Mafi haja tani. Hajat kulu kalau bas be isim ta Nuer. Nuer, Riek Machar, Nuer, Riek Machar. Bas dam Nuer, ma Nuer bajai. No. Nuer ma buktulukum. Ma, Nuer is not the problem of South Sudan. Denga al gad fi hukum de mushkila Denga. De kan galu zaman mushkila Arab fi Khartoum. Asa de mushkila ta Denga. So Denga de mafi zol basadu. Olony asa biga